O Isus del drom le 70 učenicea. Sar te džan al učenicea. Pala kodoja, o Rai alosardeas aver 70 manuš, haj dinea le drom po duj, anglal leste, anda saore foruri haj anda saore thana katar avelas te nakhel ov. Phendea lenge: Baro si o sečerimos, dar cãra si al manuš kaj keren buki. Kadea ka rugin le Rajes le sečerimasko te del drom manuš kaj keren buki ka lesko sečerimos. Džan, ita, dab tumen drom sar nište mejen ando maškar le rujengo. Na len tumenca nič love, nič trajsta, nič aver pogimos, haj po drom ta na bešen te den ges lačho. Kana intrin andak kher, anglal te phenen: E pača te avel po kher kadava. Haj kana ote avela dakoniva kaj iubil e pača, tumari pača va bešela lesa. Kana ni, tumari pača va rila pes tumende. Ačhon ando kher kodova haj han haj pen so va dela pes tumenge, kač o manuš kaj kerel buki meritil pe o pokinimos. Ta na mukin tumen anda kher anda aver kher. Kana intrin andak foro haj al manuš primin tumen, han so čhul pes tumenge. Sastearen le nasvalen othar, haj phenen le manušenge: O thagarimos le Devlesko si paša tumendar. Dar kana intrin andak foro, haj ni primin tumen, džan pa leske droma haj phenen: Kontra tumari skuturis kjar o prafo, savo astardilos pa amare prne anda tumaro foro. Dar te džanen ka o thagarimos le Devlesko si paša. Phenab tumenge ka ando ges le krisako si te avel maj ušuro andal manuš le Sodomake, de sar andal manuš kadal foroske. Vaj katar al forur kaj ni pakjan. Vaj tutar, Horazine, vaj tutar, Betsaido, ke te afi sas kerde ando Tir sau ando Sidono al minun save sas kerde anda tumende, de multare afi mukle sas pes bezehastar, haj afi boldinjale sas ko Del, bešindos tele, haj želindos anda pânzate gonoski, haj čutindos prafo po šaro. Dar ando ges le krisako va avela maj ušuro anda o Tir haj o Sidon de sar anda tumende. Haj tu, Kapernaum, va avesa laudime dži ko čeri? Ni, haj dži ko jado va avesa čudino tele. Kon ašunel tumendar, mandar ašunel. Haj kon ni primil tumen, man ni primil man. Haj kon ni primil ma man, ni primil koles kaj dinja ma drom. Al 70 rin pes. Al 70 risajles pherde bukuria haj phendes: Raja, kjar al benga ašunen amendar kana porunčis lenge anda kjo anav. Ov phendea lenge: Dikhlem le Satanas perindos sar ak fulgeri anda o čeri. Dikhen ka dinem tumen autoritatea te ušteaen pal sapa haj pal skorpioja, haj dinem tumen zuralimos savo si maj baro de sar le dušmanosko. Haj khanč naj te avel tumenge. Dar na bukurin tumen ka al duhuri ašunen tumendar, haj bukurin tumen ka al tumare anava si ramume ando čeri. Atunč o Isus bukurisajlos ando Duho Sfânto haj phendeas: Nais tuke, Dade, Rai le čerosko haj le phujako, ka garadean kadal bukja katar al manuš gogjasa haj manuš kaj sikiles, haj sikadean len le čhavorânge. Da, Dade, anda kodoja ka kadea plačuja tu tut. Sja sas mange dine katar muro Dad, haj koni ni džanel kon si o Čhavo, afer de o Dad. Nici kon si o Dad, afer de o Čhavo, hai kola savenge kamel o Čhavo te sikavel les. Boldineailos karing ãl ucenicea hai phendea numa lenge: Bahtale si le iaca save dikhen ãl buchea cai dikhen le tume. Cã phenav tumenge, cã but proroci hai tagara camnes te dikhen so dikhen tume, hai ni dikhles, hai camnes te ašunen so tume ašunen, hai ni ašundes. Kas trãbul te iubis? Hai ta cã ãc sicaitori le crisaco uštilos te ciul che proba le Isusos, hai phendea leske: Sicaitorina, so trãbul te cherau caš te primi e viatsa vešnico? O Isus phendea leske: So ramul ande cris? Sar citis othe? Ov dinea les anglal: Iubisar le Raies, che Devles, saorã ilesa chiro, saorã sufletosa chiro, saorã zurarimasa chiro, hai saorã gogeasa chiri. Hai iubisar che pašardes sar tut. O Isus phendea leske: Dinea anglal mišto, cadea cher hai va traisa. Dar ov camelas te sicavel cã si les ceacimos, hai phendeas le Isusoske: Hai con si moro pašardo? O Isus dineas anglal: Ãc manuš muchelas pe tele anda Ierusalimo co Erihono. Pelos andãl vast le tãlharenghe, save nanghearde les, marde les, telardes, hai mucle les mai but mulo. Ãntãmplosailos te muchel pe sa pã codov drom ãc rašai, hai dikhindos les naclos pã coiaver rig le dromeschi. Ãc levito savo slujilas co templo nachelas i ov othar, cana dikhlea les naclos pã coiaver rig le dromeschi. Dar ãc samariteano, cai dzalas da catinende, areslos i ov leste, hai cana dikhlea les, cherdineailos leske mila lestar. Ghelos leste, pangleas leske rãni, pãce ciordeas pã lende undelemno hai mol. Hai ciutea les pã pio hãr, ãngheardea les cã ãc hano hai dikhleas lestar. Andã le duiengo ghes, ãncaladeas 2 franci ruposche, dinea le le hangeosche, hai phendea leske: Dikh lestar, hai orso mai hasa lesa va daua tut cana va rioa man. Savo andar trin cadala pacheas cã sas o pašardo colesko cai pelos andãl vast le tãlharenghe? Ov phendeas: Cova savesche sas leske mila lestar. O Isus phendea leske: Dza hai cher i tu sa cadea. Khere che Marta hai che Maria. Cana sas ãncã po drom, o Isus ãntrisailos andã gav. Hai ãc giuvli cai buciolas Marta primisardea les andã pio kher. Lan sas an ãc phei cai buciolas Maria, savi bešlis tele cãl pãrne le Raiesche hai ašunelas leske vorbe. E Marta sas ocupime ca dichidã but slujimasa. O ghelis co Isus hai phendea leske: Raia, ni hal tut e grija cã mãrã phei muclea ma te slujiv corcoro? Cadea cã phen lache te ajutil man. O Isus dinea la anglal: Marto, Marto, anda but buchea holeaos hai ãngrijoris tut, dar numai ãc buchi trãbul. E Maria alosardeas e rig e laci, savi ni va lela pes latar.